好，kiya sndamac su balay, bubu Tacu. Tacu Tanah. Kiya, yaku Watan Diro. Sakura. Sakura kiya ku. Toda ka rudan nami cbiyaw ni. Mkla. Ini ku hari kla kari telu. Prngaw ta kari sediq. Iya ta prngaw kari telu. Iya, kari sediq. Uxay koi ta kiya kari telu. Iya, mduwa, mduwa. Kari ta sediq ka koi ta kiya. Ni ka dha uwa ni, Bakan Walis mi Away, Away ima, Away Buyung. Away Nokan. Away, Away Nokan. Away Buyung ka uwa ni. Away Nokan ka bubu na rudan kiya. Meh bi mari roto. Oh, mari roto ay. Ini su sa mari roto isu? Ini ku kla yaku. Uka ka rulu, uka ka mapa yaku uri. Ahori ka Syohong mu, ini ku usa uri. Miha nduray ka Syohong da pani ku musa mari roto kca. Ay, ini sa mama na roto kca. Mi uda snrnu so ndaan ta cbiyaw, hay. So manu ka so su uxay balay so chngiyun ana betaq knuwan pa? Ini ku hari kla kari sediq mu. Rngaw kari sediq. Ini ku hari kla. Mi so manu ka klaan so rmngaw kari Tanah Tunux? Asi ka mngaw namu ka yaku, kecmiyo ku ka yaku. Mi bahangi bi na. So manu uxay su balay chngiyun, niqan manu ka so ndaan pa? Ini ku kla kari mu. Rudan de. Manu ka ini su balay chngii, uda snrnu bi na pnstrngan su snaw su pa? Ima hangan snaw su? Macang Bohin. Macang Bohin. 59 da wada snaw mu. Wada laqi. Nabang ku isu ka yaku. Han, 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 han. Mi, 因為他一直這樣 遮那個臉。 Ini, ini. 就這邊，這裡，這裡。Ini ku hari kla kari sediq yaku. Mi uda snrnu bi na kika pnstrngan namu pa? Do malu bi snaw mu. Malu kiya. Hadun ku naq qpahan na, hay. Ni qpah snaw mu. Hadun ku naq qpahan na mi. Yahan ku na mapa yoji duwan. Mi musa mi qhuni hiya, thunan tahu ka sbiyaw. Ni tahu sayang de. Malu bi snaw mu ka wada laqi kida mi 59 wada snaw mu. Nabang ku isu yaku. Rudan ku yaku da snaw mu. Ni qpah snaw mu. Hadun ku na mrbuha, hay. Mi meh msangay sapah, meh mapa qhuni. Tahu ke haya mi sbiyaw. Mi yaku na mapa yoji duwan. Ana niqan ciku sa sama, ana llamu. Meh mapa snaw mu. Malu bi ni bi suri yaku. Malu bi snaw mu ke. Wada laqi kiya. Uda nabang ku isu yaku. Yaku Huji. Iq, iq. Huji alang mu. Han, han. Piya ka tnqliyan su laqi? Spac. Aka rima. Wada musa pqiyuc tjiyung ka kingal, ka karang da qrijin. Biyax bisa ka karang da pa. Aka bi rima laqi mu. Ama musa pqiyuc tjiyung buyan. Nasi mudus ka laqi ku, aka yaku. Kana hiyi uri yaku qiyuc tjiyung. Mi hada mita sa kusun sa uka sa bi utux kiya. Utux. Hada ming sa uka. Mksa nami sbiyaw hay. Uka rulu. Musa Paran, mksa nami musa Paran mi. Nasi kana hiyi ka yaku aka bi yaku musa pa. Laqi ka kana hiyi. Wada msadu da hiyi na laqi ke biyaw bi ka karang duwa. Aka bi kiya ka qbsuran bi laqi mu ama ha pqiyuc kuwi. Mi. Musa hiya, muda nami ska tuma macu pa, klaun su macu. Mi qmiyuc we. Mi klun Lawa Payay ka tnswayi snaw mu. Muda ku hiya, tru qmiyuc we. Nasi ni huqun laqi ka kbiyaku, kana hiyi uri yaku. Uka rulu, mksa. Mi uka ana manu uri, namu ca ka kucu pa mi dmoi ku wahu mi ta mapa qhuni caku mi. Musa qpaha sediq snaw mu, musa ming, musa lmamu, manu deki. Musa lmamu saga hnu pa snaw mu. Amu sngiyan deki. So ngiraw mi. Uxay ngiraw. Hnu kiya mi. 靈芝。 Uxay wah. Manu sunca. Musa ming manu de pe snaw mu. Sudah cuaten. Niqan nami sqmu, sqmu. Lhngay, lhngay. Musa mi mapa lhngay snaw mu mi. Yaku ya utux naq snkaun. Musa ku ming qhuni dmoi ku wahu. Uka qhuku uri sbiyaw, uxay sa ni lukus wah. Qhuku sbiyaw. Uka ana manu mi sbiyaw ay. Wada musa pqiyuc kuwi, kingal qbsuran laqi mu. Kena qume. Qrijin. Kiya qbsuran be kiya. Qbsuran. Rima laqi mu. Ima hangan na qbsuran be? Ini mu klai hangan na dhi. Klaun ska sorang, wada snduray, wada narux 癌症 na mi. 50多歲 de wada de. Dai ni bang kiya? Syohong ka swai bale? Iq, Syohong. Laqi mu snaw Mingkwang mi Mitaw. Rima kana be? Rima laqi mu. Aku qmpaha Nanto kida mitaw. Wacuk law mitaw ma. Cmintaw. Qdpaha hoso paran ami yasi sa pila. Wada Nanto da. Cmintaw ya, Cmintaw. Iya, Cmintaw hangan da. Cmintaw, hay. Iya, Cmingkwang ka kingal laqi snaw. Mi so ltudi mu da snrnu dungan, so su ini balay chungi pa, uxay su bay chngiun so ndaan su, ndaan ka cbiyaw. Uka ka skari pa hay. Ini ku ni tluung ku naq hini yaku, musa ku gako hido, skahido do nduru ku naq hini da. Uka sediq bi hini. Mi ndaan so, ndaan namu so pnstrngan namu msturung snaw su cbiyaw, piya su knkawas miyah su sediq hini? 17歲 ka ya, 18 ku yaku, 17歲 ka snaw mu, laqi kiya. Rudan ku yaku. Ni ya sudah yahan smray buarung da. Smray, bra, huji. Ni nahmuc kuxul. Piya tunux babuy? Ye piya da, ini ta klayi ni ay. Ni anga gu kiya we sbiyaw mi. Ni anga yono ki guri. Sbiyaw. Kiya mi. Iya. Ini ku kbiyax da, rudan de. Mi cuxal ka musa su qmpah, hadun su na qmpah inu snaw su? Daya. Hadun ku na mrbu ha. Manu hangan na dheran daya ha? Adaw. Adaw, iya. Hadun ku na mrbu ha ay. Mi miyah alang ka hiya da, mi mapa qhuni tahu ki ha sbiyaw. Sayang do. Manu ka qmpahan namu, phma namu cbiyaw? Lamu, mhuma sama mi. Sama so manu? So tmana mi, ana manu pa. Mi mhuma 青椒. Manu kiya 青椒 kari Sediq? Ye manu dpam. Ucik qaung. Ucik qaung kiya? 青椒。 Ucik qaung. Uka rulu mi sbiyaw, papa otobay ay. Musa nami Adaw we. Mi musa ku, kesa ku yaku musa qmpah wa. Hadun ku na qmpah snaw mu, ini qmpah snaw mu ka sbiyaw. Ini qmpah. Hadun ku na ha mi, miyah alang ka hiya do, musa mi qhuni da. Qhuni mi. Hadun su na mriq otobay? Iya. Pusa mangal walu snaw mu mi pusa truk. Oh. Mangal qawlic mi mangal rapic. Snaw mu. Oh, musa mangal walu. Iya, mangal walu, cuman takaya walu sbiyaw. Cuman musa pusa walu snaw mu. Oh. Kla kiya ay. Iya. Wada laqi 59 da, wada de. Mnarux 心臟. Oh. Wada mhuqil musa Taycu, 榮民 ay. Wa 榮民, 榮總. Iya, oke. Ini mklai snaw mu ka wa. Nasi saw naqah sediq aka daha, kso saw qlhang ka pa. Musa ku mita mrbu do, dara kana da tqyan na, uka da, mhuqil da. Oh. Snaw mu. 榮總. Mnarux 心臟. Snaw mu. Uka rulu ki ha musa ta pqita ising sbiyaw ay. Kesa ta. Ini ku kla hari kari yaku. Malu, malu, iya, malu, kue. Malu. Ini ku kla hari kari. Ini rengay kiya sbiyaw. Rudan kiya pkiyux piyah snaw. Sbiyaw. Oh. Ibu kay rengay. Rengay manu ka rudan. Mi ima ka muda psturung yamu? Kekong, kyokay mi. Iya so. Oh, kekong. Kyokay. Oh, iya. Iya, kyokay ka muda syokay da hay. Syokay. Ini so sayang, mskuxul naq kiya. Rudan kiyux pusa snaw ya mi sbiyaw. Rudan. Asi mklai mesa bi ni hina ko mesa ko. Iya. Iya. Musa bi mari roto sa mama suwa. Mangan. Mangan ha. Lamu mama na. Miyah qtamu para de kjiyax. Miyah mari roto. Bubu ya, bubu na rudan. Bubu na rudan. Uka kana da tnswayi mama mu. Meku mi Roba wada da. Tru da tnswayi. Mi kika dheran hini pa. Ye su klaan kana hay. Klaun. Manu sun ca suwa kika dheran namu saan qmpah, Adaw. Adaw kiya? Adaw mi Bruling. Muda inu kiya? Muda hiya. Oh. Mi Plngebung ka daya nami, daya mi ay. Plngebung. Plngebung kiya? Mniq nami bara ga haya mi sbiyaw. Mniq namu Plngebung han? Mi muda Tbabaw ni uri ni. Tbabaw? Tbabaw ni mi. Oh, Tbabaw kingal. Uka elu do, kiya miyah ku hini da. Uka elu musa bara ga. Tbabaw. Iya. Mi manu na, inu Adaw, muda inu kiya? Adaw. Muda ha, ngada kiya. Oh. Adaw, Bruling, muda Tbatu kiya. Bruling, muda Tbatu. Uka elu. Bruling mi Pradu. Adaw ni niqan elu kiya. Bruling asi ka muda Tbatu. Tbatu? Iya. Muda inu kiya ka Tbatu? Asi ka muda dua ho, rusan hini o. Kndadax Barung kiya, kiya? Kndadax Barung mi muda stu inu da tmbarax da. Muda hida dhiyaq. Klu. Muda huji. Han, han, han. Oh, muda Tbatu mi Bluhing. Bluling. Bluling. Mi Adaw. Bluling. Mi Hawac ini, lalih ka Hawac ni. Hawac. Kiya. Guh kmpahan. Mi hangan dheran ini. Hawac kiya. Mi dheran namu Adaw mi inu na? Bluling. Dheran namu, ah? Iya, mi Hawac ni. Hawac suri. Mi so sipaw da, manu smcaki. Niqan dheran sediq ke, ini ku klai kida. Oh. Ini mu klai kida. Ah, asi ka dheran namu. Dheran nanaq ka klaun. Oh. Han. Ini klai ka hangan dheran sediq ka. Oh, seimung bay musa mangal walu snaw su cbiyaw. Musa mangal walu mi pusa truk. Ma qawlic rapic. Mi man boyak mi pada mi. Ini angal kiya. Ini angal ka pada mi boyak. Ini angal kiya, wana sa qawlic mi rapic ngalun na mi walu. Truni. Rapic so psaan truk uri kiya? Truk mi. Oh, uxay na buwan na puniq. Uxay. Ini sbu puniq cbiyaw. Oh. Pusa truk. Oh. Han, tdiyan truk uri. Iya. Tdiyan truk uri rapic hay. Iya. Han, han. Maka malu kndusan su, niqan rapic, piya snaw mu hay. Musa mita walu skahidaw kman. Qpiyun nami sa kman do. Makan sngari wah. Wah. Mau hari ngalan namu. Iya. Hay. Han pbari inu Paran Hori. Niqan ka mihmari. Mihmari hini? Iya, niqan. Oh. Han, han. Qpiyan namu kiyan rabi da makan sngari? Bukan rabi, qpiyan skahidaw. Mi dsun nami sapah kman do, niqan makan sngari. Oh. Musa mita mrbu, musa mita kman snaw mu. Han, han. Kiya ka qpahun dah mi kiya? Iya, kiya ka stkuan mi. Kiya qpahun niqan stkuan pila dah. Iya, hay. Ntaduk hini hay. Ntad. Kakain kang mai. Sisipi. Kiya psamu pnu ni musa ku. Ku betaq ka psamu ini kana curiya. Kana ka cuco uri hay. Uka ka cuco. Inu ka pila rudan uka. Niqan mi bnuway sehu. Niqan. Ikagecu piya da bbuway na sehu? 7000. 7000. Baba da so musa pace di sa mita mu. Wah, han. Han, han. Ini ku naq stuku pila da, ini ku qpah da, rudan da. Ini hari qpah saso hin. Rudan da, ini ku hari qpah da. Kiya, kiya. Aw. Kiya, ltuday ta muda smrnu dungan haw. Oh. Mi so ndaan su, ndaan namu cbiyaw. Muda so qmpi manu da walu, hay. Qpiya ami. Qpiya ami walu ka. Asi ka aduyun su hay walu ka hay. Aduyun su bara mi sbuy naq ka biyuq na da. Sbiyuq na da. Oh. Sbuy na da. Iya. Sduyun su ka ami ka do sbuy naq da. Biyuq na. Malu snaw mu ka we. Baga walu pusa sa truk uri. Iya. Kiya ka pnstrngan. Iya. Kami sama Utux Baraw mi, hay. Do malu bi snaw mu we. Kiya, kiya. Ini ku na bi sri. Ni sa duma mapa quwaq rijin hmi, ay. Oh. Malu bi snaw mu ka. Mi alo ka smluhay namu kana uri. Iya. Hay. Smluhay namu kana uri. Malu bi snaw mu ka. Yan musa bay. Ini ku na bi sri, yan musa bay kyokay ka doyobi, hay. Iya, Sinciriyo. Sinciriyo, lo ay na baro ni. Hiya so ke ami. Iya, ke. Coro ka ngalih mi. Iya, mtna ka Utux Baraw ta. Mtna kingal. Kiya, kiya, balay mi. Mi kana laqi so ya musa smluhay kana uri. Musa. Oh, kiya, kiya malu, kiya malu. Kiya, kiya ka qrasun na. Iya, Utux Baraw. Utux Baraw. Kiya. Mi kiya ka qpiyan ka walu de pa. Miyah naq mangan da. Miyah naq mari. Miyah mari. Mukan. Iya pa, mukan, mukan sejak wah. Oh. Sediq uri? Iya, mari uri sediq. Tkay wah. Sediq alang ini? Ni sa sayang da hay. Rusuq kaki asu kan. Sayang do rusuq cipiq da tkay sa icet do sa, manu ka pa? Obo. Oh. Mi saya da uka da sediq musa mangan walu ay. Niqan baki mu ayu he. Posa rusuq kaki de wa. Tkay sa icet do kingan. Ima ka baki su kiya? Mimin. Mimin. Kiya ka aku mangan wa na. Dha laqi na kida, kiya snaw mi ka qeying. Han, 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 han. Hiya da mangan walu hiya. Ya niqan ka sediq, ini ku kdawri. Ini ku riwa mi. Kiya mhedu ku ido asi ku naq lngun da. Ini ku riwa, uka sediq mi ini. Han. Mi niqan manu na so uda snrnu so shlisun pa? Ini ku hari kla kari. So manu so ndaan, so omu siru. So, ini ku hari kla kari yaku. Uda snrnu ti kape na. Ini ku nahmut tmriwa. Lu mniq ku naq ini. Hndu ku censang do, moy pentang do, mniq ku naq ini de. Ni cbiyaw pa. Niqan rudan kcok qnita su mi lnlungan su mkan binro ho rudan ta cbiyaw? Uka mkan ki. Uka mkan ay. Ni sa laqi saya mkan binro de. Naqah mkan sa binro ni wa. Narux sa. Knarux wa. Mi so uqun pa, uqun hay. Manu kiya uqun so laqi? Nahmut mkan kiya mi sbiyaw. Manu uqun su? Mi da macu mi nahmut mkan kiya sbiyaw. Manu na? Macu. Macu mi sari. Sari. Lamu uqun kiya sbiyaw. Ni sa sayang do, mkan malu uqun da mi laqi sayang. Mi mkan sashimi uri cbiyaw? Uka kiya wah. Uka kiya han. Uka kiya, sayang da mkan ay. Mkan su sashimi? Mkan ku ciko wah. Mari ka sohong mkan ku. Kasi sohong. Klan pa ni? Iya, kosa iya. Tahala kana kasna ka qeying. Ini ya tuwi rudan. Uka jikang da mi ay sapan. Ya qmpah mi. Mi manu na uqun? Wana so mapuy bunga mi. Mi quri so mhuru nanaq mniq lmiqu manu uqun? Niqan ka sa riwa uri mi malu uqun. Riwa. Malu uqun ngala bu. Riwa pa. Riwa. Kiya uqun sbiyaw. So manu rakaw na riwa kiya? Qucun, qucun uri, so qucun ka pa. Qucun. Mi pihin. Pihin. Iya. Mi sama qucun. Iya, kiya, kiya. Lamu andun kiya sbiyaw. Ni so sayang do, ini nahmut mkan da mi laqi sayang. Mi hnu wa? Manu da uqun so mniq so manu riwa ka pa, manu iro na, manu rakaw na? Bhoy ka. Malu qhuni kiya. Riwa kiya. Malu, malu andun. So niqan ka rakaw na so mqalux, manu sun sa kiya? Uka ka mqalux wa, bhgay. Bhgay kana? Bhgay riwa. Bhgay, hay. Kiya chiya ndun bu kiya? Iya, qnta bu. Han, han. Mkan su na saya riwa? Uka da musa miying. Asi ka niqan ka sediq miyah muway. Uka da riwa ka sayang. Iq. Mi niqan na malun su kari? Ini ku hari kla kari. Mi muda ta hini da ha. Kiya mhuway su balay bubu Tacu hay. Bubu Tacu hay. Tacu, Tacu ha. Kiya mhuway su balay ha. Iq, sumlay qi su Utux Baraw ha. Kiya wah. Kiya.